天色漸暗的新竹關西，仙草店的霓虹招牌不時吸引老饕上門。只是要嚐這美味，連過程都很特別，不僅要走過狹窄的走廊，還得搭電梯上5樓。 來，這個膠質丁啊，膠質丁。 就是這不加任何香料、防腐劑就能站得直挺挺的仙草，加入奶精、蜂蜜，吃起來甜而不膩，又Q又有彈性。當初改良出這個兼顧口感和養生的仙草，就是這位客家仙草達人鍾永熙。今年57歲的鍾永熙，新竹關西長大，從小就和仙草有了不解之緣。日後自行改良的養生仙草，獲得消費者協會金牌獎以及最佳客家伴手禮的肯定。 本來仙草是養生的東西，含了澱粉吃了對人體會有一點不養生的感覺。後來我就一直想，一直想，想了好久，好幾年，才想到說，哦，仙草應該要去找一些替代食材。 捨棄太白粉、地瓜粉，改用成本貴很多的寒天、蒟蒻，兩段式調製，才做出了真正養生的仙草。回憶起小時候，鍾永熙說，仙草可是客家庄裡很重要的飲品。 每天的大概10點，或者說下午的3點，就會有那個點心可以吃，附帶著這個仙草凍，好，帶到田裡面去，讓這個工人吃飽以後可以吃一些這個仙草解解渴。 過去長在路邊隨手可得的仙草，鍾永熙從小就懂得清洗、熬煮的步驟。後來更投入研發，不止仙草膠質丁、仙草膠磚，還有仙草口味的桂圓紫米飯糰。 覺得，它剛剛有三種嘛，仙草 膠質丁、仙草膠磚、 膠磚嘛， 對，膠磚， 哦，還有一個現煮養生的那個 燒仙草，都可以啊。 親切招呼遊客，有心要推廣地方產業。鍾永熙目前還在研發仙草冰淇淋、仙草蛋、仙草麻糬等等多種的產品，要將客家人的平民美味發揚光大。客庄的平民饗宴，57歲的鍾永熙用寒天和蒟蒻賦予新生。暗黑色的仙草百變登場，驚豔我的感動時刻。